Dá lea muhtin divttat mus. Dá lea okta mii lea soattái dállas. Dál geassi bođii, oba suohtas lea. Go lieđit juohke ivnnis šaddet dál ja lottit juohke jitnii lávlot fal. Ja geassebeaivváš čáziid golleha. Ja mánát olgun stohket, illudit. Ja buohkat čáppa luonddu návddašit ja buohkain illudovdu lea. Ja buohkat buorre mielas leat. Dá lea vuosttaš maid mun lean čállán dalle. Ja dá lea fas okta. Čakkaš, dan gillii, ahte nu dahká min geassái bollái. Dá lea fas okta, logan luonddu jaskatvuohtan dan mášu olbmui. Dá lea giđđa, čuvges áigi, vilges muohta suddá, čáhppes bievllat ihtet, vilges muohta unnu ja čáhppes bievllat viidot. Maŋimus báhcet dušše soames vilges dielkkut, dat leat nu vielgadat ja nu ráidnasat ja nu čábbát šearrádit čáhppes eatnamis. Jurddašan, vare mun ge livččen nie ráinnas ja šearrašin sevdnjes ja váttis máilmmis. Geahčan luonddu, luondu lea ilus, luondu ealáska. Ja nu oaččun mun ge movtta eallit viidáseappot. Luondu dego muitala, dat boahtá juoga buorre ain olbmui, leage jaskat. Doarjjo álo buorrevuođa, duohtavuođa ja jierpmálašvuođa. Das boahtá dat rievttes boađus, mii fas addá olbmui oadjebasvuođa ja luohttámuša. Mu namma lea Elle Márjá. Mun lean dál olahan 80 jagi. Dat lea alla ahki. Dan áigodagas olmmoš olu vásihan juoba eallima čađa. Ja go dan ahkái olle olmmoš, de álgá muitit mánnávuođaáiggi, mo dalle lei. Mun gal lean dakkár leamaš. Mun ledjen 21 jagi boaris go náitalin Ánttiin. Ja moai beasaime vásihit náittosdili, eallit ovttas 40 jagi. Ja dat 40 jagi vásai beare jođánit. Ja dat áigi lei dat buot suohttaseamos áigi mu eallimis. Nie lea goit mu mielas. Dat lei hui suohtas áigi, olmmoš lei nuorra ja buot lei jođus. Ja moai oaččuime ovcci máná. Dat lea gal leamašan oalle čora. Go jurddašallá mánnáčorragiin vánddardallat, mun lávejin juohke báikái. Muhto dat lea mannan bures. Ja dađistaga go dat stuorra áigi vásai ja mánát šadde rávisolbmot. Ja dađistaga oaččuimet áhkkumánáid. Nugo daddjo min gillii, oaččuime máŋga manji. Ja dat lea hui stuorra buressivdnádus bearrašii ja báikái, go bearaš stuorru ja ovdána. No mun ledjen 62 jagi go báhcen leaskan. Dat lei hui erenoamáš lossa áigi, go olmmoš massii ráhkis náittosguoimmi. Bázii stuorra guorosvuohta, ohcaleapmi ja moraš. Muhto mii olbmot leat dal dakkárat, ahte mii fertet dohkkehit dilálašvuođa nu mo dal de leažžá áiggis áigái. Nu lea Ipmil Áhčči sivdnidan olbmo. Ja nu son bajásdoallá ja fievrrida olbmo buot dilálašvuođaid čađa. Su bassi sánis ja su váibmoláđisvuođas bokte. Dál áiggun muitalit ovtta juovlafearána, maid lean dál álgán hirbmadit muitit. Dat lea dan áiggi go mii oruimet goađis birra jagi. Go mu vánhemat eaba lean vel huksen viesu gosage. Ja mii jođašeimmet bohcco ja ealu mielde duoddaris ja mearragáttis gos mis lei geasseorohat. Ja diet áigi lea 46:s, 47:s. Mu áhčči ja mu eadni jođiiga Sotnabeaiskáidde, siidaguimmiin Issát-eahkái ja Iŋgá-ipmái. Eahki lei áhči viellja, Unit Issát. Ja dat vieljašguoktá leigga dego huskanat, soai leigga bálgan min geasseorohaga Silvetnjárgga Seakkisnjárgii. Ja mu váhnemat leigga leamašan Biera Mága ja Iŋggá Sisa siidaguoimmit. Geat šattaiga mu vuoni ja vuohppa. Ja sin dálveorru lei nuortabealde Riehtečearu, Bosmmi, Fuomis birra, sin dego Heavžžis ja gitta dohko Suomaáidde duohkái. Ja geasseorru lei Silvetnjárga. Ja dien duovdagiin leat min olbmot johtášan máŋggaid buolvvaid. Ja nu, ja dien duovdagiin jođášit ain min olbmot, min maŋisboahttit. Mii leimmet olu olbmot juohke siiddas, moadde bearraša goit fárrolaga siiddas dalle. Ja mis mánáin lei hui stoahkanvallji doppe meahcis. Mii leimmet nu hárjánan dien dillái. Doppe mii stoagaimet ja doppe jorai goassege váivi, orui juo nu suohtas go bođii ođđa báikái. De go juovllat lahkonedje, de lávii olbmuin hui olu barggut. De gal fertii goahtešilju maid bures čorget. Go juovlaruohttaija vuodjá mahkáš juovlastállu sáhpánráidduin goahteguora. Ja sáhttá darvánit diŋggaide jus eai leat čorgen. Ja juovlastállu ferte boahtit goahtái boktit olbmuid gálgat ráiddu. Ja viehka orui bearisoras mánáid mielas, jus juovlastállu boahtá goahtái. Ja mii mánát čorget veahkkin eadnái, áhččái hirbmadit. Mii nu bargat juohke unna rissebihtáža eret goahteguoras. Ja sabehiid ja gielkkáid galggai hui fiinnát čorget. Ja juovllaid áigge, juovlabeivviid eai galgan mánát ja nuorat čierastallat ja stoahkat olgun ja riggeret vai eai ihto ala. Dieđát, mu mielas hui buorit oahpponeavvut juoga láhkai. Orru goit dál mu mielas. Mis eai lean gal makkárge juovlaskeaŋkkat, muhto mii leimmet gal oahppan Ipmila sáni. Ja mii diđiimet manne juovllaid galggai basuhit. Juovlaija han Jesus riegádii. Son gii lea min buohkaid beasti. Jesus riegádeapmi lei hui áigeguovdilis sáhka min mánnávuođas, juovlabasiid. Dalle mii galggaimet lávlut juovlasálmmaid olles juovllaid. Ja juovlaevangelium galggai lohkkojuvvot juovlaruohttaeahkeda goađis dollagáttis. Ja dat lei hui mávssolaš jaskavuohta dan alla bassi bottus go Jesus riegádii. Mii lávlluimet, no ja mii lávlluimet sálmmaid ja gulaimet muitalusaid oapmegeahččiid birra meahcis, geat ledje guođoheame sin ealuset meahcis ja fáhkkestaga šattai hui čuovgat. Ja guođoheaddjit suorganedje. Ja eŋgel bođii sin lusa ja celkkii: Allet bala. Mun muitalan didjiide stuora ilu. Odne lea didjiide beasti riegádan, dat Hearrá Jesus Dávvet gávpogis. Ja sii gulle go eŋgelat lávlo: Gudni lehkos Ipmilii allagasas ja ráfi eatnan alde, olbmuide buorre dohkálašvuohtan. Halleluja. Nie dat ledje min juovlaáiggis. Mis lei guollemális juovlaruohttaeahkeda. Muhto mis ledje gal eará herskot maid, maid ledje gávppašan Bossogohpi márkanis. Márkanáiggis dat ledje sieráp, gáhkut, gusavuodja, rusiinnat, rievnnat ja veahá njálgánat. Mis eai lean gal juovlaskeaŋkkat, muhto mii leimmet duhtavaččat dainna diliin mii mis lei. No ja sullii dan seamma mii oahpaimet go mii bođiimet skuvlii Guovdageainnu márkanbáikái. Muhto internáhtas dat gal lei juovlamuorra ja juovlafeasta. Gáhkut, kakao ja njálgga herskot. Ja doppe mii galggaimet lávlut juovlasálmmaid ja joraimet juovlamuora birra máŋga gierddu oktanis. Ja dat gal lei mánáid mielas hirbmat suohtas. Juovlamuorra lei amas, muhto dasa gal mii hárjáneimmet. Skuvlamánát ledje ráhkadan skuvlaáiggis čiŋaid ja hearvvaid juovlamurrii. Ledje gal čuovggat maid ja šelges násti vel bajimusas. Min skuvlaáiggis mii gal oahpaimet hui olu Ipmilsáni birra. Buot vihtta oasi katekismusas, 10 Ipmil báhkkoma ja oskkuartihkkaliid ja Áhčči min -rohkosa galggaimet bajil oahppat. Gásttasakrameanta ja áltársakrameanta ja buot daid unna rohkosaččaid mat leat katekismusas. Biibbalhistorjjás oahpaimet olu muitalusaid Jesus birra. Girkohistorjjá ja olu eará maid mii oahpaimet. Muhto dát leat goit munnje báhcán muitui. Skuvladiibmu álggii dis juohke iđit sálbmavearssain. Ja skuvlla loahpaheimmet sálbmavearssain juohke beaivve. Ja borranrohkosa logaime álo go boradeimmet. Ja eahkes go velledeimmet nohkkat, de logaime Áhčči min -rohkosa álohii. Dát lea mu muittus skuvlaáiggis ja mánnávuođas. Suohtas muittut. Ja sávan ahte mii buohkat válddášeimmet vára Ipmilsánis ja dan oahpus maid Ipmilsátni oahpaha midjiide. Lean rabastan guokte sálmma dán lohkosii. Ja dat lea nummar 121. Ii boares olbmos leat dat nuohtta šat nu buorre, mu gal. Dat lea buorre mo lávlu, dat lea buorre mo guhtege lávlu. Du namma, Jesus, seavva mu, vai áinnas galggan ohcat du, ja oskogieđain ráhkasii. Du váibmon sisa deddilit. De boađán mun ja luoittádan du julggiid ovdal Jesusan, daid summestan ja vurkestan du njálgganama váibmosan. Du namma álo čuorvvumon, go sihkkinassii leaččamon. Dat lea mu lantni eanis sis ja jeđđehussan morrašis. Go mun du nammi dorvvastan, de albmi ráhpas ovddasan, mun váimmustan dál guoddán du ja dovvá sálbmáid guoddát mu. Go maid ilbmi mu čieruha, de mu du namma jeđđedá. Go suddu mu ain balddiha, de mu du namma oaččudá. Mo dolla golli buhtista ja honnes suras njálgguda, nu mu du namma buhtista ja duinna oktii suddada. Du Álgá namma Jesusan, lea albmin dáppe sillosan, dat elli nája munnje lea, dat sillon biepmus njamma ge. Duin álgá namma Jesusan, mo nalo goikkan váimmostahan, de ráfejedje sillosan ja njálgo munnje jápmima. Dá lea, ja lávllun don nuppi sálmma. Mun dien guokte sálmma rabastan. Jurddašin in mun máhte válljet, mun rabastan midjiide buohkaide geat dán oidnet ja gullet. Dál árpmu jagi árpmustá, mii ráhkis Jesus lohtimin. Dál Hosianna lávlut mii, min ráhkis Hearrái Jesusi. Dán árpmu ođđa jagi stá, don bođii ođđa árpmuin. Du servejit gotta suožžalit ja váldet gotta várjalit. Go min du sojás suožžalit, de váttuin ballat dárbbašii ja ehpet vaša ladjáin ge, jus váššis min siidnat ge. Go don min Hearrá bealušta, de vuoittu doallat áinnas rá. Ja iluin oaidnit nanusin du girku ovtta bissomin.